Fʋn yɛ Ghana teŋgbaŋ, m pʋ'ʋsid ya wʋsa faan. Mam yʋ'ʋr an Akumora Awinimi. Man na daa keŋ Awome Gaa taaba, ka ba buon Nsoroma la. Zina m mɔr labaar n tis ya, ka di yɛl zug anɛ Ghana teŋgbaŋ bɔɔdim, vootug yʋʋm 2020. Nɛ' a mam bɔɔdim. Ghana teŋgbaŋ kaasid ye nɛ' a mam bɔɔdim. Ye nidib na naal taaba, ka mam anɛ bʋn adakɔn'. Ye asumbʋgʋsʋm pɛbis ma'asim na nyaŋ sibɛ'ɛd la. Ye m na di sumbʋgʋsʋm nɛ pʋpiɛlim kanɛ ka' naarɛ, nɛ sumbʋgʋsʋm kanɛ tɔɔg pian'. Saŋkan ka nidib na pa'al ba nu'udaa kpaŋ la, ka onɛ vootug la lɛbigi ka pʋpiɛlim, ka dunia dim kena zuor ti zug sa faan. Nimbɔnam ka fɛ'ɛfugusɛ? Ghana teŋgbaŋ bu'osid ti ye nimbɔnam ka fɛ'ɛfugusɛ? Teŋgbaŋ kanɛ ka sumbʋgʋsʋm ka'a la, vʋm bɛɛ bɛllim anɛ zuna zuna bɛɛ zɔla zɔla. Adɔn bii ya'a faad yɔ'ɔg, ka ba bʋbiis, ka ba gɛm. Koni pwal ye vote zin'igin la kena mum o ni, ka ba biis nintaam nɛ dabiem na zu'om ba nɛ dunia duo. Saŋkan ka m biis na yaag vote nɛ dunia duo, ba pʋlin nyɛ fifa'a ba tuon gat. Fʋ na liad bɛɛ na yaada? Nimbɔnam ka fɛ'ɛfugusɛ? Sumbʋgʋsʋm anɛ bʋn kanɛ ka ti mi'. La'am nɛ wala di sʋm pʋ nyɛta. Ye ka ya'am dim baŋ sumbʋgʋsʋm sʋm, ka banɛ tɛn'ɛs bɛɛ gɛla la baŋ di sʋm asib. Ye sumbʋgʋsʋm ya'a bɛ, di sʋm pʋ nyɛta, amaa di ka'alim anɛ sʋsa'aŋ nɛ la'asa'aŋ. Bugum ya'a ta di arazak tusa bam bam, ka ba na gɔsid yʋ'ʋn di di kalɛ. Ninsʋma ya'a ti kpiid, ka dabiem kpɛn' na liad bɛɛ na yaad. Anina ka fʋ na tien labaar ye sumbʋgʋsʋm a si'el wʋsa. Amaa labaar anɛ giŋa. Ghana teŋgbaŋ kaasid ye labaar anɛ giŋa. Saŋkan ka vootug gbanbibis la na keŋ zin'isi kanɛ ka ba vootug la, ka mam kʋ gba la kpɛlim yir, ka fʋ na lɛɛ, fʋ na lia tiraan an fʋ tʋntʋm tiraan, ka Ghana na di vootug la ya'an, ka Ghana tuda nɛ yakaga tuda nam wʋsa, ka ba yʋ'ʋn zin'in sumbʋgʋsʋm na'am kʋk la zug, ka ti malig yʋ'ʋn kena wɛn nɛ ku'om baligi. Zi'elim sumbʋgʋsʋm yɛla, fʋ na lia. Zi'elim sumbʋgʋsʋm yɛla, fʋn teŋin dim. Tʋmi m bɔɔdim la, tʋmi m bɔɔdim la, tʋmi m bɔɔdim la. Ghana bɔɔdi sumbʋgʋsʋm vootug yʋʋm 2020.